ଜୟ ମା ସମଲେଇ। ମୋର୍ ନୂଆ ବ୍ଲଗ୍ କେ ସବକେ ସ୍ୱାଗତ। ସକାଲୁ ଉଠଲା ପରେ ଆମେ ବାହାରଲୁ ନଗର ଭ୍ରମଣ କରବାର୍ ଲାଗି। ନଗର ନେ ଆଜକା ଲୋକବାକ୍ ଟିକେ କମ୍ ଅଛନ୍। କାଏଁଥିଲାଗି ବଲେ ଜାନିଛ ତ? କାଲି ତ ମହାରାଜ କଂସ ଆର ପାରିକେ ପଲେଇ ଗଲେ କିନି, ବଲେ ଡରେ ତାଙ୍କର ରାଇଜ ଛାଡ଼ିକିରି ସବୁ ଲୋକରା ଭାଗିଦେଲେ। କାଲି ବହୁତ ଭିଡ଼ ଥିଲା, ଆଜ୍ ଖାଲି ଖାଲି। ତ ଆମେ ନଗରନୁ ଇ ଜିନିଷ୍ ଦୁଇଟା ପାଇଛୁଁ। ଇଟା ହେଙ୍ଗର, ମାନେ ପିଟିଦେଲେ କାନ୍ଥିନେ ସାର୍ଟ ପ୍ୟାଣ୍ଟଟା ବଢ଼ିଆ ଉଲେଇ ହେବା। ଆଉ ଯେନ୍ ଯେନ୍ ସୁନ୍ଦର ଯୁବତୀ ଗୁରା ଆଉଛନ୍, ଗୁଟେ ଟିକେ ଟିକେ ଦେଖି ଦଉଛୁଁ। ହଁ, ସେ କୃଷ୍ଣ ମହାପ୍ରଭୁ ଆଇଥିଲା ଯେ ତାରିକେ ଦେଖିକିରି ସବୁ ଖୁସ୍, ସବୁ ତାଙ୍କର୍ ସାଇଡ୍ ଦି, ଆଉ ଆମର୍ ସାଇଡ୍ ଦି କେହି ନି। ଫିର୍ ବି ଯେନ୍ ଗୁଟେ ଗୁଟେ ଅଛନ୍, ହେରାକେ ଟିକେ ଟିକେ ଦେଖି ଦୁଖା ଦଉଛୁଁ। ଆଉ ନଗର ଭ୍ରମଣ କରି ଯାଇଛୁଁ, ଟିକେ କର୍ମୁ, ଏଦି ସେଦି ସବୁ ଜିନିଷ୍ ଦେଖମୁ, ତାର୍ ପରେ ଫେରି ଯିମୁ ଘରକେ। ଆଉ କାଁ କହେବି, ଯେନ୍ ଫାଲେ ହେଲେ ତ ବୁଲି ବୁଲି ପାଗଲ ହେଇଯିବ। ଷ୍ଟିଲ୍ କାରଖାନା। ଏଟା ମାତ୍ରା ନାଇଁ, ଖାଲି ହେଇଯାଇଛେ। ବୋଧେ ଦିଶବାର୍ ନି କିଛି ବୋ। ସକାଲୁ ଉଠଲି, ନାସ୍ତା ତ ନି ମିଲଲା, ବାକି ଇଟା ମିଲଲା, ଦେଶୀ ଦାରୁ। ରସ୍ନା ପାଏନ୍ ଗୁଲିକିରି ଦେଇଛନ୍ କେଁ? ହେନ୍ତା ତ ଲାଗୁଛେ। ଷ୍ଟିଲ୍ କାରଖାନା। ନା ଭାଇ ମାମୁଁ, କେନ୍ ଦି ଲଗାଉଛୁ ବୋ ତାର ଦେଖ ଏଟା। ନାଇଁ, ନାଇଁ, ଦିନେ। 14 ଲକ୍ଷ ପୁରା, 14 ନମ୍ବର। ଷ୍ଟିଲ୍ କାରଖାନା। ଇଟା ଏଖେନ୍ ପଲେଇ ଆଇଛୁଁ କୁଚିଣ୍ଡାକେ। ପଛ୍ ଆଡ଼େ ଦେଖୁଥିବ, ଏଟା କଲ୍ୟାଣ ପୋଲ୍, ଏଟା ନୂଆ ପୋଲ୍ଟା, ଏଟା ପୋଲ୍ଟା। ମାନେ କାମ୍ ଟିକେ ଥିଲା ତ, ଆଉ କାମଟା ଫେର୍ ଗୁଡ୍ ଆଡ଼େ ହେବା, ଏଖେନ୍ ନି ହେ ବୋଲେ। କାଣା କାଣା କାମ୍ ଯେ ଘରକେ ଗଲେ କହୁଛେ। ଲାଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ଯେତେବେଲେ ଦେଖିଥିଲେ, ହେତେବେଲେ ସକାଲ ଥିଲା, ଏଖେନ୍ ରାଏତ୍ ହେଇଗଲା। ଭାବୁଥିବ କୁଚିଣ୍ଡାନୁ ହମର ଘରଟା ବହୁତ ଦୂର ଅଛି କେଁ ବୋଲିକିରି, ହେନ୍ତା କିଛି କଥା ନୁହେଁ। ପହେଲା କଥା ତ ମୁଇଁ ଆଏ ନି ସତ୍। ଆଉ ଆସଲି, ଆଉ କାଣା କହେବି ତୁମକେ, ଆସଲି ଆଉ ଶୋଇ ପଡ଼ିଥିଲି ମୁଇଁ, ଆଉ ସିଧା ଉଠିଛେଁ 4 ବଜେ। 4 ବଜେ ଭାତ ଭୁତା ଯୋଡ଼େ ଫିରି ଖାଇଲି, ଆଉ ଟିକେ ଗଲି ଇଆଡ଼େ, ବୁଲି ବୁଲାକିରି ଆଇଛେଁ ଟିକେ ଅଲଗା ଆଡ଼ୁ। ଇଠାନେ ଲୋକ୍ ବାକ୍ ନି ଥାଏ, ଟିକେ ବୋରିଂ ବୋରିଂ ଲାଗଲା ବେଲେ ହେତି ପଲେଇ ଯାଇଥିଲି। ତ ଏଖେନ୍ ଆଇଛେଁ, ଇଟା ଜଷ୍ଟ ବେଶୀ ଟାଇମ୍ ନୁହେଁ ହଏ। ଆଉ ଏଖେନ୍ ଇଠାନେ ଟିକେ ବୁଲମା, କାଁ କର୍ମା ଆଉ, ଟାଇମ୍ ପାସ୍ କରବାର୍ ଲାଗି। ଘରେ ତ ବସିକିରି ରହି ହଏନି ନା, ତ ଏନେ ବୁଲମା। କାଏଲ୍ ଏତ୍କି ବେଲେ ଯେନ୍ ହିସାବର ସୋର୍ ଥିଲା, ମାନେ କିର୍ଲା ଗଗା ଲୋକ୍ ମାନକର୍ କେତେ କାଣା, ଆଏଜ୍ ଯେ ପୁରା ସନ୍ନାଟା ସବୁଆଡ଼େ। କୁକୁର୍ ଗୁରା ଆଦି ବୁଲୁଛନ୍, ଏଇଟା ଗୋଟେ କୁକୁର୍, ଏଇଟା। କାଲି ନା ମନୁଷ୍ ବୁଲୁଥିଲେ, ଆଏଜ୍ ବୁଲୁଛନ୍ କୁକୁର୍। ତ କାଁ କର୍ମା, ଜିନିଷଟା ତ ହେନ୍ତା ଏ। ଯତ୍ରାଟା ହେତି ସରି ବି ଗଲା, ମଜା ଲାଗ୍ଲା ବାକି ଯାହା କହ। ଆଉ ଏଖେନ୍ ଆମେ ବି ଟିକେ ବୁଲିଦମୁ ଇଠାନେ। ଯାହା ଯେନ୍ କେଚରାଟା ହେଇଛେ ନା, ଏଇଟା ଭାଉଁରୀ ଯେନ୍ ହିସାବରେ କେଚରା ହେଇଛେ, ହାଟେ ଦେଖିଲେ ବହୁତ ଖରାପ ଲାଗ୍ସି। ଏଖେନ୍ ଇଟା ବି ସଫା କର। ପଡ଼ିଆ ଏ, ପଡ଼ିଆଟାକେ ଗାଏ ଗୁହାଲ କରିଦେଇଛନ୍। ଏଟା ଅଧା କରବାର୍ ଲୋକ୍ କରବେ, ଆଉ ଯେତ୍କି ଛାଡ଼ିଦେବେ, ଏଟାକେ ଆମେ କର୍ମୁ ସଫା। ହେନ୍ତା କଥା ଏ। ଆଉ ଏଖେନ୍ ଟିକେ ଟିକେ ଭଲ୍ ନି ଲାଗେ, ସବୁଆଡ଼େ କେଚରା କୁଚରି ପଡ଼ିଛେ ଯେ। କେଚରା କୁଚରି ସବୁ ସଫା ହେଇସାରଲେ ଟିକେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା, ଖେଲ୍ ପଡ଼ିଆନେ ଖେଲବାର୍ ବି ମଜା ଲାଗ୍ବା। ଓହୋ, ଆଉ ଗୁଟେ କଥା, କୁଚିଣ୍ଡା ଯେନ୍ କାମ୍ ଥିଲା, ହେଟା ତ ନି ହେଇପାରଲା, ବାକି ଭଲ୍ ଲାଗ୍ଲା। ଆଉ ହସୁଥିସି ଯେ ସବୁବେଲେ, ଏନ୍ତା ନି ଯେ ଖୁସ୍ ଖୁସ୍ ଅଛେଁ, ହେଲେ ଆଜକେ ଟିକେ ଦୁଃଖ ଦୁଃଖ ଅଛେଁ ଯେ, ଫିର୍ ବି କାଁ କର୍ମା, ହସିକେ ପଡ଼୍ସି। କହେବାର୍ ଲାଗି ଗଲେ ତ ବହୁତ୍ କିଛି କଥା କହିହେବା ଏଖେନ୍, ଆଉ ଗାହେଟେ ବି ବୁଲବି ଯେ, ମୋବାଇଲର ଷ୍ଟୋରେଜ୍ ନିନ ଭାଇ। ବେଲେ ଭିଡ଼ିଓଟା ଆଜକେ ହେତ୍କିନ ଏଣ୍ଡ କରୁଛେଁ। କାଲ୍‌କା ଫ୍ରି ଷ୍ଟୋରେଜ୍ କରିକିରି ଫୁଲ୍ ଭିଡ଼ିଓ ବନାମା। OK, good night.